Sin ibucilen, wel tuǧi aytma. Si mɣuren mcakanen, yal sin manis yezra. Yufa gudan jaritsen d urumi, sell deffer yeǧǧa, welac awal garasen, la ism-is amezwar ttan iles n Imaziɣen, yal sin yemzu uma. Ɛemlen iman-nsen imezwaren, idles f udrim tezla. Zdatsen gudan warawen, welac man ten yeɣra. Aɣen izulan n babatsen, maca f ukus nɣan. Saḥya d igunar-nsen, anuhi jar aytma terni. Yačči sin ibucilen, wel tuǧi aytma. 어머니는 아들 둘 낳았지만 형제가 되지는 못했네. 자라는 그들은 변해가고 서로를 깎아내리네. 친구는 많아졌지만 형제는 뒤로 버렸네. 서로의 말을 잊었고 이름마저 기억 못하네. 모국어를 멀리하고 형제를 팔아넘겼네. 스스로를 첫째라 여기며 문화는 돈 뒤에 적이 되었네. 책은 산더미처럼 쌓였건만 누구 하나 읽지 않네. 아버지의 이름을 물려받았지만 유산을 두고 싸우네. 그들의 자식 또한 그러하리.